A q'anej hin tzeqteb'al yayji yet chin b'eyi, kax chi tx'oxon hin b'e. Salmo 119:105. A Congregación Cristo Fuente de Agua Viva yul a txekel Barillas. Hoq cha' kan heb' culto especial, Día de la Biblia. Hoq el kan yich yet sábado 23 de agosto, kax chi lajwi kantoq yet q'eqb'intaqil domingo. Predicador invitado, aton pastor Miguel López, chi mulnaj yetoq Iglesia Bíblica Central. Axa tema hoq kuylayoq: La importancia de la Biblia en el hogar. Axa maktxel awteb'il b'itnoq: conjunto Adonai, hoq tit heb' b'ay Jolom K'u. Hoq hach an yuj iglesia, aton heb' kolb'ilel yuj. Yorail ayilal, 7 de la noche, 9 de la mañana, 1 de la tarde. Lajwi chuman sábado hoq ultoq antorcha b'ay Radio Maya. Xan awteb'il masanil heb' creyente ay skawilal jun lugar tu', k'al heb' manto creyenteoq yuj yab'en heb' sq'anej Komam Dios. Ayloq b'ay masanil hoq apnoq ok yin ayilal yet jun k'ual tu'. Hoqxa ix jechb'anej, xhi Consejo Local.